Konyak Baptist Bumeinok Pangjim mepu üwangne Jesu Khrista yayang salam moilante jaiye tamnang. Tao teman phei tenyih hatüo me tiange nap hanghipa jilalante shangshih ja pei ngohnang. Hatüo jeng me jilalan-e shingyahlak üne-o nyuheipa-e kantinglak jingne she, hatüo me hipak ya-e hüke ngaolok jingne she teme ngohnang. Tiange nap hanghipa Eastern Lightning, yeje kema-a The Church of Almighty God she China me ükhong wangyange, ükan phe te kahtoknyu pang toiloipu te, hatüo Chinese kahtalan-e iman mengpu wanglam ponge tamlak jingne she iman yong ngangpu hatüo jeng me yaphanne ke üjingha ngao hunangki. Hatüo Eastern Lightning, yeje kema-a The Church of Almighty God, hatüolan-e ütinglakpu-a Jesu Khrista nyi she yulak she ipu-a Chinese sheko ne mengyange, already yu-e shotepu she iman-e hatüopa lam me hüke nyüonang. Tüokhei hatüo sheko Almighty God she iman-e ütinglaknang. Hatüo group hanghipa The Church of Almighty God she inang, iman-e Trinity, Üpa, Üha, Yaha Üjao, hatüo te üting yelakpu khong ngohnang. Hüyange iman-e millennialism, hanghipa wangpeng haja ja, hatüo kahtoknyu khongkepu jaileyange shimei yangmepu, fei-e langpu, jute mongshang yenangpu, hatüo jeng me ngohlak te yaphanyange, hatüopa kih-e iman-e nyüonang. Hatüo khong te, hatüo khong-e Female Almighty God, Kahwang-a sheko ne mengyange, China me ngaipu ühoipa shekonyu ngohnang. Hatüo ne mengyange iman-e ütinglak-e hüke tainang. Hatüo iman-e mengpu wanglam, yeje kema iman ütinglakpu yaphan lili-a iman jing Bible, The Word Appears in the Flesh, ngao mei ne meng she iyange Bible ja me khongkümpu nyanne hüke ngohnang. Üne-o iman ütinglakpu te leiwante, God's 6,000 year management plan she iyange, hatüopa yaphan me based ne mengyange iman-e ütinglakpu yaphan ngohnang. Iman ütinglakpu-a Kahwangpa toishao shinglak jingne she stages lim ngoiye ngohnang. Hatüo üwangpa stage-a iman-e ipu-a plowing, yengkah hempu yangphang me-o, kahtokpa-e khoiye namanopu jin she iyange, hatüo the age of law, hatüo ngaokeng jin, hanghipa Old Testament ngohnang, hatüo jin me yaphanyange üwangpa stage she iman hüke shingyahnang. Nyishepupa stage iman-e ipu-a sowing stage, taitai lilapu hipak, hatüo jinte the age of grace she iyange hüke nyiknang. Hatüowa New Testament jinte inang, hüke sheyange Jesu Khrista i yuyange i ministry jeng me yaphanyange iman hüke stage nyishepupa te hüke shingyahnang. Limshepupa stage me watpu hipak, reaping she iyange, hatüo stage te the age of kingdom she iman hüke ütinglaknang. Sheyange teman sha ngohpu stage-a, iman hisap me stage limshepupa, hanghipa age of kingdom ngohnang, hatüo me teman ngohnang she iman hüke ütinglaknang. Iman ütinglakpu jeng te leiwante, üwangpa stage the age of law, ngaokeng jin me Jehovah Kahwange Israellante lamwoipu jeng me yaphanyange iman hüke nyüonang. Nyishepupa stage me the age of grace she iyange, shüpshe jin me Kahwang mei me Jesu ne mengyange pupa yangki, hüyange kahta hangko nyuha-a yinye tamyangki. Hüyangpoi iman hatüo me ngao ja ngohnang, hatüowa Jesu-e kahta nyuha ümeng mepu yinye tamyangki, hüyangpoi ünu ümeng hanghipa sinful nature ngohnang, hatüowa jao yetampa angnang she, hatüopa yaphan me iman-e hüke ütinglaknang. Sinful nature was not eradicated by the person and work of Jesus Christ. Hatüopa yaphan me iman-e ütinglak-e peinang. Limshepupa yaphan me, stage lim me iman-e The Age of Kingdom she iyange, yaphanyange, sha teman ngohpu, hatüo jinte iyange, hatüo The Age of Kingdom me 1991 me ükhong wangyangki she, 1991 wangyange saji, hatüo Kingdom Age me ngohnang she iman-e stage lim me yaphanyange hüke ngaonang. Iman-e ütinglakpu-a Almighty God, hatüo saji, Jesu nyi she yulak te üting yelakpe, üne-o Jesu min yejonpe, iman-e saji Almighty God she jonlak she, hatüopa yaphan me iman-e ütinglak-e konnyüonang. Iman ngao-e hem, hangke jalon taipu shi kahtoknyu te, hatüo te teman-e ja me hüke laiha. Moilan-e Facebook hei ülaopa social media me ngenang, China me khümjing jak üwinpu yeje kema-a, kahtalante satamatpu ütinglakpulante, yeje kema-a imante kapnok te pho teipu, toipu langpu, hükepu yonge teman-e Facebook, social media me jaiye ngohyangki. Sa teman-e shing, shingpu-a, hatüo teman-e mengpu wanglam kihpulan te saha shaoshi yatengne tampu ne yejepu yang. Hüyangpoi shongshupu Khristalan shange ngohnangki she kema imante shaoshi yatengne tamme ngohnangki she ipu-a, hatüo Eastern Lightning, hanghepa The Church of Almighty God, hatüo khongte shanghe ponge tampu yang she teman hüke shinge yahnang. Hatüo khongte CCP, Chinese Communist Party kaiye ban ne mengyange ngohnang. Üno hatüo The Church of Almighty God, hatüo members lante lots of accusation, charges against them. Iman-e kahta te toipu yeje kema, iman-e kahta te hüke lo tampu, hatüo jeng me imante accuse ne mengyange government ngohnang, Chinese government-e, sheyange hatüo khongte imante ban ne meng ngohnang. Hatüo CCP lan-e, Chinese Communist Party lan-e, yonge hatüo The Church of Almighty God members lante shanghe pongne tampu jingne she, saji, hatüo Chinese chilalan-a refugee ne mengyange influx taiyange ülao foreign countries me ma ngohnang. Yaphan meipu countries lan me asylum, hanghepa religious minorities lante protection phapu, hatüo ngohnang, hatüo lam yamyange, ünyei ne US me, üno Canada me base ne mengyange, hatüo Chinese chilalan-a yonge yeshepe kahtoknyu ükan phete, hatüo iman mengpu The Church of Almighty God, hatüo mengpu wanglam-a ükan phete, kahtoknyu pang toiluipu te spread ne menglak jingne she yonge ngangnang. European countries lan me ngohnang, Italy me, Germany me, France me, hüyange ünyei ne Asian country me, South Korea me ngohnang. Yonge iman yeshepe toilingnang, iman yong ngangnang, hangkeyange hatüo The Church of Almighty God, hatüo mengpu wanglam-a kahtoknyu ükan phete hangkeyange iman-e pong tamlak she iman-e yonge ngange toilingpu jeng teman-e hüke ngenang. Iman jing policy-a social media through me kahtoknyu ükan phe me ngohpu chilalan te ponge tamlak jingne she, iman-a iman jing members ne mengyange fellowship yahlak jingne she tenyih yonge ngange, hatüo Chinese chilalan-a Canada me, US me, ülaopa European countries me religious minorities lante protection phapu, hatüo ülam pa yaphan yange yonge toimei linge, iman job hall ne mengyange yeje kema, imante protection phayange, asylum phayange, ngohpu nyoi me ngohyange, hüke online me fellowship yahyange mapu chilalan te iman-e hatüopu ngao-a tamme hane tenyih hatüo yaphan me ngohnang. Tüome Naga kahtalan-o ma hatüo group me join ne mengyange ngohnang. Teman ütam ütam Facebook hei social media me nyanpu-o ngeyangki. Iman-e üwangne friend request Facebook me shonnang, aope accept ne menglak kei, hüwante iman-e Kahwang meipu jeng, Kahwang te yopei kemha she hüke wangnang. Wangyange iman-e yonge Kahwang meipu jeng, hatüo text ne menglak, yeje kema online fellowship yah ha she Facebook me connect ne menglak, yeje kema video conference ngohlak, hatüopa yaphan me iman-e yonge chilalan phei simnyu simba tamlak jingne she, members ne menglak jingne she, iman hüke ngangnang. Hatüo hipak me, teman Naga kahtalan-o mapu, yonge foreign kahtalan-e, fellowship yah ha shepu, khai sheyange, yonge excited ne mengyange, iman me join ne mengyange, hüke fellowship yahpu-o ma ngohnang. Hatüo Chinese kahtalan-a, US, Canada, ülaopa European country me ngohyange, iman-a min hoi English min sha phayang ngohnang. Shiyongpu kahtalan-e Chinese min yejonpe English min jonyange, iman-a hüke ngohnang. Hatüo Chinese, hatüo nahalan phei, chilalan phei, tenyih Naga kahtalan-o, studentslan, mapu-e fellowship yah-e hüke members ne menge taipu-o ütam ütam ngohnang. Yeshingpu nahalan-e tainang pei, hatüo yopei kemha shepu hanghepaopu te. Yeje kema, Kahwang meipu jeng tamai hanpu-a hanghepaopu te she hüke tainang. Hüyangpoi yonge selu shewenyange, iman mengpu, iman ütinglakpu te lei kema. Wolf in sheep's clothing. Hanghepa hiyan, hatüo teman nyi-o me oyange, she teman-e hatüo analogy jonnang, hatüo jaliye. Leilak jingne pa lang yonge nyi ke, nyi-o oyange. Hüyangpoi ümong mepa hiyan, wolf, yonge cunning phei iman-e hüke toilingpu jeng teman-e ngenang. Tenyih, COVID-19 lemtak kahtoknyu pang toiluipu te peiyange, ükan phe me lima mangpong, saphei yongpu, jute mongshangpu, hatüo wangyake khapyange ngohpu kih-e, ngohwante, hatüo The Church of Almighty God, hatüo ükhong-e opportunity ümei ja ne iman hüke jonnang. Sheyange, chilalan te, hatüo lockdown hipak me mapu chilalan te, hatüo Church of Almighty God, hatüo ükhong kaiye fellowship yahlak jingne she nan phenge iman phei Kahwang meipu jeng hüke iyange jonnang. Hüyangpoi hatüo chilalan mepu-e, iman-e lopu yeshingpe, iman nyongkelei ünyüopu yeshingpe, hüke woipulan-o ma ngohpu jeng teman-e jainang. Hatüo Chinese nahalan hatüo khong-a yonge digital ülaopa technology me advanced country ne mengpu jingne she, yonge video clips ja ja explanation yonge meiye funny way me ja, yonge serious me ja hüke lingyange, hüke imante, Naga studentslan te she kema, iman phei fellowship yahpulan te hüke shonne, yonge shanponge iman hüke toilingpu-o ütam ütam ngeye peinang. Teman kan nyetingpu ne meng kema hatüowa yonge ütu yang she shingyange tenyih hatüo me üjingha hatüo jeng me ngao tamnang kan tinglak jingne she. Tao-o iman ükhong phei kanja fellowship yah ngohyangki. Hüke Canada me ngohpu, US me ngohpu, üno ülaopa Asia country me ngohpu ütam kahta teman sheyange, iman tongpu jingne she hüke fellowship yah kanja hüke ngohyangki iman phei. Hüke sheyange, hatüo The Church of Almighty God jeng-a, hatüo iman khong phei fellowship yahpu jingne she taowe hüke khoi-e shingyangki. Iman-e üjingne, üjing background tongpu jingne she taowe imante hüke taowa theological teacher ja, hüyange sha taowa biblical department me PhD yahyange hüke nyüo ngohnangki she taopu jingne she, iman üphei fellowship yahlak te yonge hipak yuwe üno yonge interest hüke üphei fellowship yahlak jingne she iman hüke ngange, kanja hüke iman fellowship yah iman phei hüke om ngohyangki. Hüke ngohwante, kanjapu hipak jingne she tao mewang Italy te hüke tayangki. Likeng ja kih-e iman phei fellowship yahpe hüke break ne mengyangki, hatüo jeng me tahe onglak hatüo visa ling ngohwante. Hatüo wante yonge iman-e, nan of 10 minutes noi hüke fellowship yahlak jingne she iman-e üphei ngaopu ngohyangki. Hüyangpoi hüke tao nan hitpu jingne she iman phei fellowship yeyahpe hüke kanja lem me ngohyangki. Ja me, iman phei fellowship yahwante, tao yopwante, Jesu min yahyange yopyangki, hatüo wante iman-e üte, sha ji Jesu min-e yejonglak üja. Almighty God, hatüo min-e yejonglak üja she, hüke iyangki. Hatüo nap, hatüo hipak me, tao yonge suspect ne menge wangyangki iman phei fellowship yahlak te, sheyange iman-e mengpu wanglam te. Hatüo me, üwangpa tao fellowship yahwante pa, hatüo kihpu hango yengaope, Kahwang meipu jeng, üne-o Chinese kahtalante, Communist Party lan-e, shangai pongpu, phapu jeng te, yope khümlak jingne, hatüopa lam me ngao ngohyange, üküm ne, hatüo shelu she taiwante, shapu kih-e, Jesu Khrista min-e jonlak üja sha ji, Almighty God she hei jonlak üja she iwante, suspect ne meng hüke ngohyangki. Tao kanja library me shotyange, hatüo jeng research ne mengyangki, mengyange, üküm ne, hatüo iyange, iman jing shelu she khoiye, hüke shingpu ngohyangki, ngohyange, imante, taowe, ütam ngao tonglak she iyange, kanja break ne mengyange, hüke iman phei ngaolak jingne she taowe, imante ngaotüoh, sha ji response yenangpe hüke lakyangki. Tüokhei me, teman-e shingyahlak-a, hatüo khong-a, pao-o kempulan, sheyange, hatüo khong te, cultic khong she teman-e, hatüopa lam me shingyaha. Ma shinge, hüke iman phei jat ne mengyange, iman jing materials-o ma ngohnang üme, hüyangpoi hatüo me khoi ngaopu yok, hüyangpoi hatüowa paopu khong. Hangjingne Jesu Khrista min-e jonlak shepu khei me, hatüo me sha ji paopu khong ja she teman-e, hatüopa yaphan me hüke shingyaha. Teman-e, hoyim hayimlan jeng me, hüke Bible ja iyange, teman-e, nyuheipa, sheyange hoyim hayimlan, jaja, yope khümpu me ngohlak jingne she hatüo hipak me, hüke shingyaha. Tao teman phei lai ja hüke ikening, wangyang te teman-e i ngohpu, Psalm number 127. Youngwanpawe nok-a yewe ma-a, nok wipalan, hipak winpu-a jajang japu. Youngwanpawe chingnyu-a yeyom ma-a, wi yompalan yome yonge ngohpu-a jajang japu. Üyin ngohlak jingne, numan shonge laowe, hüyange shonne sheye, loishe toilinge, toilingpu jajang japu. Hangjingne, aoyinte iye kennang, iman sheye ngohwante mu. Sheye ngohwante, Youngwanpawe pha tamnang. Leihuya hayimlan-a, Youngwanpa mepu hünghao mot lei. Hüyange, nao nyoi mepu ülek-a taopa tepu kao. Naomeilan yak me, lahan kih-e. Naomeilan yak mepu lahan kih-e. Hüke shelawan pupaipu, hayimlan-a ngohnang. Kahta aowe, ükhok me yoi lahan üngang ngoh, tüopa kahta mongmeilak. Aope, yoi wipalan phei, ngaophen jing petan me, haolak ei, aope-o waotüo ne yetamlak. Jaipalante Kahwange moiman shi. Hatüo Psalm number 127 mepu, ngaomük ütam tonyange, hayimlante, nyüolilak jingne she, nyuheipalan teman-e shingyahlak jingne she, ngao ütam hüke inang. Nok hüyange noksha hatüo nyi-a yoiyoi ngohnang. Nang kengwante lam ang me, nok yong meipu ja wie ngohpu te nange, aope-o, hatüo noksha yong meinangki she ye-iklak. Hüyangpoi, hatüo nok meinangki she nange ilak. Hangjingne, nok sheyange noksha yoiyoi ngohnang. Brick wall does not make a home. A home is made up of love and affection. Kenpu, mongmei, hayim payim, sheko netan, kahta ngohpu, hatüo tei noksha she nyiknang. Hüyangpoi nok ükeng te aope-o noksha she yenyik. Tenyih mapu hoyim hayimlan, nyuheipalan-e education ümei yahlak jingne she, phao jaite, education ümei tolak jingne she, shonyange hostel me jongne tamnang. Hostel me ngohpu-a, manne yange, juteine ülange jongnang. Hüpoi, teman ken yeting kema-a, nyuheipa te, yeje kema nyuheipa kenpu jeng, yeshingpe jong mahlak. Tüo jingne she teman-a kentinglak ja ngohnang. Teman-e, hatüo kihpu shangshih jeng taiwante, kahshih toishao ngohnang she teman hüke shingyaha. Kahshih toishao-a, ünyak mepu üheng leilak. Kih-e yonge difference ngoh-a peipu ne yeje. Hüyangpoi lili pipi-e, ja kih kihpu. Mei kahshih-e, shangshih yah-a peinang. Leppu ja me, pete ngaipu. Twin sisters jeng te teman-e taiwante. Hatüo jeng me jeman jam hüke taiya. Leppu ja me ja te Anna she nyikpu yang, üno japa te Joanna she nyikpu yang. Hatüo twin sister nyi-a ja kih ngenang. Hüyangpoi noksha kahtalan jingne she, üno tüo me ngohpu colony me ngohpu kahtalan jingne she, hatüo Anna sheyange Joanna nyi-a imni differentiate ne mengpu shingnang. Hüyangpoi ja me hei ngepu kahtalan-e aohipa Anna she, yeje kema aohipa Joanna she she lilak jingne she yonge wannang. Kahhim manwaipalan jingne she-a yonge easy. Hüyangpoi hostel me jongyange, sudi ja me yewante, kahta tawante. Ta-a aohipa she, yanti hing aohipa she, hatüo leilak jingne she yonge wannang. Hüyangpoi kahhim manwaipalan-a olo-e hatüowa li oknang. Tüo ja le-e yonge confusion phei, lili pipi-e, kahshih toishao-a, jepu kihkih, yejepu kihkih, confusion üyong phei hüke peiyange kahtalan mongjang te nyipnang sheyange hüke toilingnang. Hüyangpoi hatüo Anna sheyange Joanna nyi-a ja kih hei ngepu japa, Anna-a aope-o Joanna ne yemenglak sheyange Joanna-a aope-o Anna ne yemenglak. Hatüowa yunyu nyi ngohnang she teman-e hüke shingya. Tüokih mu hostel me jongwante hayim huyimlan, ai yopha kema shepu hanghe pokpu te, yeje kema fellowship yahyange Kahwang te yopha shepu hanghe pokpu te she, jinlalan-e mapu hüke taiyange, yejepu khong mo-o woiye mahnang. By the time he or she realizes, it is too late. Hüke yeshingpe woiye mahyange, ai, hangkepu ai, khong ai, khong me woi, tao ompu ai she, nyüo she leiwante-a, yonge yemeipu ken ngoiyange, hüke shelu she, wante sha-e, ütinglak taipu kahtalan-o ngohnang she hüke teman-e shingyahnang. Teman-e shinglak-a, tia ngainap hatüo lockdown hipak me, huyim hayimlan te lesson phalak, Bible study phalak-a, ükeng yuyang she hatüopa lam hüke shingyaha. Jaja phei shemeipu, moral science school-a, home, noksha ngohnang. Jaja phei shemeipu, best teacher, nyüolakpa-a, nyuheipa ngohnang. Üno jaja phei shemeipu, hayim huyimlan nyüolak hipak-a, nük hahwante ngohnang she teman hüke shingyaha. Ülao hipak me, hayim huyimlan, ükoilan jangyangji, popo ngoh tüopu jingne she, hüke nyuheipa nyüo yahpoi, hipak pha-e shot te jaiye yengoh ok. Hüyangpoi aope, hei hahlak-e jam me nyuheipa fellowship yahyange, yopyange, minute 10, 15-a, hahwante-a, yepo okpu jingne she, nan-e shot te hahnang, tüowante, nyuheipa-e, nük khei hoi hahwante, Kahwang ngao, ngaokek ja. Hangke kahtoknyu me jingnyoi nokshaolak, yeje kema moral science jeng, hongtip society te, yopei khümpu te mong phalak jeng, ha heyingwante ngaokek ja ja she, hüke pha-e, hane tam kema, hahpu hipak me, Hatüowa jaja phei best time ngohnang she teman-e, hatüopa lam me hüke shingyaha. Hüke jongpu ne meng kema, hatüo naha jongyange, tahpi hing sheyange, yanti hing sheyange, hatüo ta nyi-a leipu oklak sheyange, hatüo kih-e mu, yopei khümpu, ünyongpa lam te taipulan phei yewoiklak. Hangjingne nyuheipa ngaopu ngao-a, jinte iman-e yepepe mongjang me angklak she teman-e, hatüopa lam me, shingyaha. Mapu, sheyongpu, shingpu-a, noksa me, nyüopu te yejepe, nyuheipa me, jamha, jamying, hüke ngohwante, observation me, mapu shingnang. Ta hei ngaopu jia, yopei khümpu me jia, üno, jingnyoi nokshaopu jeng me jia. Hayimlan-e nyuheipa te observation ne mengyange, mapu shingyanang she teman hüke shingyaha. Yelakpa taowe teman phei, Psalm number, hamipu 127:4 to 5. Jame hüke, evening. Naomeilan yak mepu, lahan kih-e, hüke shelawan, pupaipu hayimlan-a ngohnang. Kahta aowe ükok me, yoi lahan üngang ngoh, tüopa kahta mongmeilak. Aope yoi wepalan, phei ngaophen jing petan me haolak-ei, i aope aowau tone yitamlak she teman hatome nyane ngenang. Jame tai tohu. Wihok sapchu me naomeipa yongyange. Tome naomeipa yak me lahan sotaiye. Ime lahan yenangpe wihok sapchu me yongpu nemeng kema-a. Tüopa naomeipa-a hanghe jutai phei yonglak shi. Tüopa naomeipa-a mongyong oklak jia. Battlefield me, ükan phi me lahan sha, hokpu wüng sha, hüyangpoi i lahan khok me lahan sotaipu nemeng kema. Tüopa naomeipa-a mongyonglak jia she teman-e jame tai ha. Hüyangpoi naomeipa yak me aope lahan khok me ma ngohlak kei. Naomeipa aope-o mong yening nei. Naomeipa aope-o yenyam. Hangjingne i yoi lahan khok me ma ngohnang. Hatüo te monghümnang sheyange hatüo kaiye iye kahtalante, wepalante kepnang. Teman naomeipa jeng leiwante, naomeipa yak me ngohpu lahan taiwante, iye kepwante, hanghe wangyang wangye-o yetenok. Tüo lahan taipu-a shaaji, wepa shangte shayange, wepa toi tawante, tüo naomeipa yonge mongmeinang. Hatüo naomeipa yak me ngohpu lahan jalipu hoyim hayimlan ngohnang. Naomeipa kepjang keppe i, ching petan me haopu, we yoppulan to yenyampe yewaope i kainang. Hangjingne yoi lahan khok me lahan üngang ngohnang. I keplak, kepjang keppe chingmong te ongyange wepalan toiyoknang she naomeipa jeng te leiwante teman hüke ngenang. Hayim hoyimlan teman-a naomeipa yak mepu lahan jalipu ngohnang. Hayimlan teman-a, sheyange teman-e tailak-a, naomeipa yak mepu lahan taipu kih-e taiya shi, nyuheipa mongpu kente. Hije kema, naomeipa yak mepu lahan kih-e jipya shi, wanya shi, phatya shi, taiyange shonpu ken ngoiyange toishao okyang yeya shi. Hatüo teman-e hayim hoyimlan college me ngohpu, sheyange studies ne meng ngohpulan, ükan phe me ngohpulan-o, hatüo jeng te jame taiya leikei. Nyuheipalan, teman-o, hayim hoyimlan te nyuhei leiwante hangke nyuhei leinangki. Hayimlan te tisha tipu hiya, hije kema-a imante shongsha shonpu hiya, he nang-o jamjam she lingyange ngaoyange imante wene shaipu shi. Leppu jame, hayimlan te toiling tüoh she tisha ti, nang-a pi hipjang hip-e hayimlan te ta hip she ipu nemeng kema. Hatüowa teman-e paopu nemenglak. Nang-a yopnok te yetaipu te hayimlan te taitüoh kih she ipu nemeng kema. Hatüowa paopu nemenglak. Hangjingne teman taiyange yopnok te kei taiha she ipu nemeng kema, hayimlan mongtongnang. Hüke sheyange hayimlan te toiling ha kei, tao hatüo me jon kening, nang-a tüopa me she ipu nemeng kema, iman mongtongnang. Tüokhei me teman-e hatüo lockdown hipak me hoyim hayimlan te Bible study phayange, hanghepa sha teman-e ngaopu hatüo Eastern Lightning, The Church of Almighty God, hatüo paowe penne taipu khong me yomlak jingne she ngaokei she, hatüo ngaokeiye moilan te nan pheng tamnang. Moilan te Kahwangpa moiman shi. God bless.